Conversamos. Di ñöhu̱. El taxi. Ar dengu̱ jöꞌi. Ar Lilo: Lupe, ga me̱ ga ungwi nꞌar bo̱ni ja ya hnini Santa Maria ho bi hñö ar hñöhñö. Ar Lupe: Ár za̱, Lilo, tobe hindi pödi ya hnini. Ar Lilo: Nunu̱ ꞌyo nꞌar taxi. ꞌÑe̱bo̱jö, ꞌbu̱i hingi hmöki? Ar ꞌñe̱bo̱jö: Hö, tsꞌu̱ntꞌu̱. Ar Lilo: Tsixke har barrio nꞌa Ntꞌokwö. Tengu ár yapꞌu̱ di gehkwa di ge har hnini Ntꞌokwö? Ar ꞌñe̱bo̱jö: 20 ya kilometro, tsꞌu̱ntꞌu̱. Ar Lilo: Gi ma har ꞌñu mas kohi, pe gi ꞌyo ꞌramtxꞌu̱. Gatho di nehe ga nuꞌbe xiñho ar ximha̱i. Ar Lupe: Xi na nza̱tho nunar ximha̱i. ꞌÑe̱bo̱jö, nubya gi nu nꞌar nijö xi nza̱tho, gi ꞌba̱i. Di ne ga ju̱ki nꞌar foto. Ar Lilo: Xa di neꞌbe ga pengꞌbe. Gi ma mas nihi, ꞌñe̱bo̱jö. Ar ꞌñe̱bo̱jö: Ár za̱, tsꞌu̱ntꞌu̱. Ar Lilo: Tengu e̱ni ar tꞌe̱ni? Tengu di tuꞌi? Ar ꞌñe̱bo̱jö: Gi tuki 500 ya bexu. Ar Lilo: Hñö, ꞌbu̱kwa. Ar ꞌñe̱bo̱jö: Di jamödi.